Карлӧн исследовательскӧй уджжезлӧн вермасьӧм вылын бур результаттэз мыччалісӧ карлӧн 3 номера гимназияись челядь. 6-ӧт классын велӧтчись Мария Сухотерина понда чулалӧм вермасьӧм вӧлі ассяма ни сійӧн, мый нылочка судзӧтіс химия сьӧрті медодзза места. Научнӧй открытие сылӧн петіс казявтӧг. Я делала ванночку для ногтей и забыла ее на кухне. А потом, через несколько дней, пришла, и образовался такой хрустальный налет. И это меня заинтересовало. Талун нылочка кристаллэсӧ быдтӧ ачыс. Сылӧн коллекцияын рубиновӧй, янтарнӧй да мӧдік рӧма кристаллэз. Бытшӧм исследованиеэзӧн удивитіс вермасьӧмлісь жюри и 10-ӧт классісь Полина Боричко. Сылӧн удж индӧтӧм коми-пермяккезлӧн антропологическӧй типпез вылӧ. Оказывается, в генотипе коми-пермяка присутствуют как монголоидные признаки, так и европеоидные признаки. То есть в нашем фенотипе присутствуют явные признаки азиатской расы, нежели европеоидной. Наш фенотип, фенотип коми-пермяков, постепенно исчезает. То есть и сама раса коми-пермяков постепенно тоже исчезает. Карлӧн исследовательскӧй уджжезлӧн вермасьӧм вылӧ 3-ӧт школа делегируйтіс 22 челядёкӧс, и унажыкыс ны коласісь ассиныс тӧдӧммезнысӧ оправдайтісӧ вит дон вылӧ. Ребята участвуют каждый год у нас в конкурсе исследовательских работ. Участвуют на городском уровне, участвуют на краевом уровне. В этом году достаточно успешно выступили, заняли первое место в секции «Химия», заняли первое место в секции «Медицина», второе место заняли в секции «Биология и химия». Поэтому ребята очень успешны. Я думаю, что мы дальше будем участвовать еще и в краевом конкурсе. 3-ӧт гимназия уна год ни сьӧрна ни мунӧ быдкодь вермасьӧммез вылын одзын. Велӧтӧмлӧн качество да челядьлӧн велӧтчӧм дынӧ ыджыт интерес сетӧ ассис результаттэз. Алексей Никулин, Евгений Фирсов, Вести Кудымкар.